Tóɖótɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, mi kúdó zǎnzǎn. Égbé Aklúnɔzángbe azǎn 19gɔ́ ɔ́ gbe ɖo liyasun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbǒ xwégbe tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe nú mi ǎ. Mi mɛ e ka nyí agbǒ xwégbe tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó xó ɖěbǔ ɖo te nú mi, bɔ é nyí akwɛ́ sín xó wɛ ɔ́, è ɖɔ mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖe ɖɛ nú mɔ̌kɔtɔn sín égbé, bó gbɔn sɔ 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 ɖɔ é kún nyɔ́ nú mi ó. É ka nyí asú kpó asi kpó tɛ́ntin wɛ ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi bó ná wa ɖagbe nú mi ɔ́, mi ná kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn din zaanɖé din. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 23gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agbǒ zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ xomɛsin kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin, miɖɛɛ kpó asú mitɔn kpó tɛ́ntin ɖó étɛ́ wútu mi nɔ ba bó yě ní vɛ́ nǔ dó mi ǎ. Nǔ vɛ́ dó mɛ bɔ é ná nyí ɖɔ jí ɖó è dó afɔ gbě alo è ɖo nyɔ̌nu ɖěvo ba wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é nyí nǔ bó nɔ vɛ́ nú mi tlélé. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí linlin towe bǐ égbé tɔn din ɔ́, ɖěe a nǎ bló gbɔn bó ná mɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, é ní kpɔ́n a ɖe. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó planète lɛ́ɛ ɖo ɖagbe wa nú we wɛ, bɔ akwɛ́ sín akpáxwé towe ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ ná ɖe nú we ɖo akpá énɛ́ xwé ǎ, bɔ akwɛ́ ná jɛ akwɛ́ jí nú we. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Má ma glɔ̌zɔn ná dó tagba nú we, a nǎ bɛ́ glɔ̌zɔn. Nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ infection sexuelle ná dó tagba nú hwɛ mɛ nyí nyɔ̌nu alo hwɛ mɛ nyí súnnu tóro ɔ́. Mǐ ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó è nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú xó ɖěbǔ ɖe, nǔ ɖěbǔ ɖe bó nyí azɔ̌ sín wǔvɛ́ ɖěbǔ ɔ́, mɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖe ɖɛ sín égbé sín azǎn gbe. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 31gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí weɖobǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mɛ ɔ́, è ɖɔ ɖagbe tíin nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Tlala mi mɛ e ɖó azɔ̌ bɔ azɔ̌ énɛ́ ɔ́, alo ajɔ̌ ɖé bɔ ajɔ̌ énɛ́ ɔ́, togúdo sín ajɔ̌ wɛ mi nɔ wa, alo gbɛtɔ́ nɔ gosín tomɛ bó nɔ wá bɔ mi nɔ xlɛ́ fí lɛ́ɛ fí lɛ́ɛ, è ylɔ́ ɖɔ tourisme, miɖɛɛ mi ná mɔ ɖɔ jí ɖagbe ná tíin nú mi ɖo égbé. Mǐ ka ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e Gémeaux lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó ní nǔ ɖěbǔ ɖe bɔ é nyí gǔɖuɖu ɖé, héritage ɖé sín xó ɖé ɖe ɔ́, è ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ má ma è nǎ ɖó bo mi, è nǎ wa nǔ nyanya kan gěgé xá mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Wǎn yíyí mitɔn ní ɖo te. Có ɔ́, mǐ ka ná vɔ́ ɖɔ nú nɔví mǐtɔn e Gémeaux lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ yě kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, wǔhwíhwán ná sukpɔ́ kpɛɖé nú mɛ e ɖó asú alo mɛ e ɖó asi lɛ́ɛ. Mɛ ma ka ɖó asú alo mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mɛ ɖé sín nukún já jɛ mitɔn jí ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖěe mi ná bló wɛ nyí ɖɔ jí ɖó fí e poussière ɖe alo fí e azizɔ ɖe ɔ́, mi ní nɔ zɔ nú nǔ mɔ̌kɔtɔn. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 24gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí agasá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jí ɖó égbé mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ma ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖěbǔ ó. Mɛ mi tlɛ ná mɔ, bɔ é nyí mɛ ɔ́ tlɛ ná jló mi káká ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma wǔvɛ́ ná ɖe nú mi ɖo sɔ gúdo. Asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó wǔhwíhwán kpɛɖé ná ɖe. Nǔ e ka ná dɔn wǔhwíhwán wɛ ná nyí ɖɔ asú towe ná ba bó ná da ayihún xá we, asi towe ná ba bó ná ko nǔ xá we ǎ, bɔ a nǎ ba bó ná bló nǔ ɖé bɔ é ná bɛ́ wǔhwíhwán. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, xó ɖěbǔ ɖe alo nǔ ɖěbǔ ɖe bó nyí wǔvɛ́ ɖé bó ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná kpé wú bó ná mɔ solution nú nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo égbé sín azǎn gbe. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú mi ó. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, ɖagbe tíin nú mi. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖe bɔ mi ná signer wɛ, alo nǔ ɖěbǔ ɖe bɔ mi ná dó alɔ wěma tɔn wɛ ɔ́, mi ní ɖó garantie lɛ́ɛ bǐ xwíí hwɛ̌ cóbó bló nǔ mɔ̌kɔtɔn. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 30gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète ɖěbǔ ɖe bó ɖo tagba dó mi wɛ ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé ǎ. Tlala, mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, é kún sɔ́ lǐlí mɛ bɔ mi ná kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ó. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó mi ná ɖe akwɛ́ gěgé tɔ́n bó ná ba bó ná bló nǔ gěgé égbé. È ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́ ka nyɔ́, bɔ nyí ɖɔ jí è nǎ ɖe akwɛ́ tɔ́n bó ná bló nǔ ɖé ná wɛ è hɛn ná nyí bǐblótɔ́ bɔ ɖagbe ná tíin. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi já ɖu nǔ ɖěbǔ hǔn ní mǎ, mǎ ní sukpɔ́ ɖ'é mɛ, sin nunu ní sukpɔ́. Có ɔ́ mi ka lɛ́ ɖu énɛ́ fó ɔ́, gbadanu ɔ́, mi lɛ́ ɖi sa kpɛɖé bó ɖi zɔnlin kpɛɖé ɔ́, é ná lɛ́ wa ɖagbe ɖo gbɛzán mitɔn mɛ. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ taɖagbe ɔ́ ɖe nú mi tawun, taɖagbe ɖe nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ azɔ̌ mitɔn nukɔn yi ná tíin ná. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 17gɔ́ ɔ́, é wɛ wa ɖagbe nú mi mɛ e Lion lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí Vierge bó nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná kpó ɖo xɛsi ɖi wɛ ɖó wǔvɛ́ ɖěe mi mɔ wá yi ɔ́ wútu ɔ́, súnnu ɖěbǔ wá ɖɔ xó mi alo mi nyɔ̌nu ɖěbǔ mi tlɛ mɔ bɔ é jló mi ɔ́, xɛsi ná nɔ ɖi mi ɖó mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ wú. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsin ɖěbǔ ɖe ǎ, ɖagbe ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Có mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó mi ka ná lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌ má ma nǔ e ná wá wɛ nyí xomɛsin ɖé ná wá ɖo gbadanu. É ka nyɔ́ ǎ. Mǐ ka ná lɛ́ ɖɔ nú nɔví mǐtɔn e Vierge lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó, é nyí ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ɖé, bɔ a ɖó akwɛ́ sín xó ɖé, alo a jǎ bló nǔ ɖěbǔ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ní bó tunwun ɖɔ taɖagbe ɖe nú we, bɔ akwɛ́ a ma lɛ́ vɔ́ ɖó nukún ǎ, gěgé ná ɖibla wá agban towe mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná wá. Wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ kún ka ná nyí wǔvɛ́ bó ná gɔn amlɔ ma dɔ́ ná mi ó. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 53gɔ́ ɔ́, é wɛ mi ná zán bɔ ɖagbe ná tíin nú mi. Mi mɛ ka nyí nǔdagan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète è nɔ ylɔ́ ɖɔ Vénus kpó Mars kpó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn e ɖo awǎjijɛ ná asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ ya sú wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó mi ná lɛ́ vɔ́ sɔ́ tamɛ linlin gěgé ɖó akpá énɛ́ xwé, bó ná lɛ́ wa nǔ gěgé ɖó akpá énɛ́ xwé, cóbɔ ɖagbe ná tíin nú mi ɖo fínɛ́. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ má ma é ná cí ɖɔ ɖěe è nɔ sɔ́ akwɛ́ nyi gbě ɖó gbɔn fenêtre nu ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi já bǐbló gbé égbé. Hǔn é nyí è jǎ xo ɖokpó gba wɛ ɔ́, è nǐ nyɔ́ akwɛ́ ɔ́, è nǐ kpɔ́n akwɛ́ ɖěe è nǎ sɔ́ ɖ'é mɛ bɔ é ma ná nyí akwɛ́ gěgé ǎ. Mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó xomɛsin ná sukpɔ́ nú mi kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖó xomɛsin nɔ wa ɖagbe ɖo gbɛzán gbɛtɔ́ tɔn mɛ ǎ. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, bɔ é ɖo azɔ̌ mitɔn e besoin ɖɔ jí ɖó mi ná lɛ́ vɔ́ nǔ lɛ́ vɔ́ to ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ nǔ lɛ́ vɔ́ jlá ɖó, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó bló, é ná nyí ɖagbe nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán é wɛ nyí 56, é wɛ mi ná zán, bɔ ɖagbe ná tín nú mi mɛ nyí Balance lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí hɔnklíklí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖé mi ná bló gbɔn, bɔ asú mitɔn é ná se vǐví mitɔn, alǒ asi mitɔn ná se vǐví mitɔn, nǔ mɔ̌kɔtɔn sín wlɛnwín wɛ mi ná ba ɖo égbé. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ é kún sɔ́ lǐlí mɛ nú we ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖó te nú mi ɖ'ayǐ, bó nyí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è nǎ ɖɔ nú mi mɛ nyí Scorpion ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́, é jɛ vivɔ jí ɖo gan yì xó élɔ́ mɛ. Có ɔ́, mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, zɔnlin kpɛɖé mi ná ɖi, sport kpɛɖé mi ná bló bɔ é ná nyɔ́ nú mi. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ényí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná wá azɔ̌ sín akpáxwé nú mi. È ɖɔ mi ní ma dɔn nǔ dín ó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín ayizɛ́ngɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí gǎdatɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ɖé, bɔ hwɛ kpó asú towe kpó, alǒ hwɛ kpó asi towe kpó, mi ɖo kpɔ́, bɔ a mɔ ɖɔ jí mɛ ní nyí wǎn nú émí ɔ́, ma bɛ́ sín nú wǎnyíyí ɔ́, ɖě a yí ko ɖó nú wɛ wɛ zɔ́n bɔ a kún sɔ́ ná tɛ́nkpɔ́n bó ná yí wlí bo n'i ó, a kún sɔ́ ná tɛ́nkpɔ́n bó ná bló nǔ e a ná bló n'i bɔ xomɛ vǐví ná wá gbɛzán tɔn mɛ ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní xo kan énɛ́ ɔ́ tɔn, má ma é ná vɛ́ wǔ nú we ɖo sɔgúdo. Lokpó mitɔn e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ bó ma ɖó asú alǒ bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní ma ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé dín ɖo égbé sín azǎn gbe ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé ó. Planète e ka ylɔ́ ɖɔ Neptune ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́zínkan mitɔn é ná lí dǒ. Nǔ lokpó ɖé mǐ ná byɔ́ mi kpowun é ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, hwɛ ní nyɔ́ nǔ ɖu. Nǔɖuɖu zɛxwé wǔ ɖésú ɔ́, é nɔ dó azɔn mɛ. Ényí ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ mi ná ɖó tamɛ linlin ganjí, mi ná ɖó nǔnywɛ́ gěgé, bɔ nǔnywɛ́ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná tín nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn mɛ. Wěkwín e mi ná zán é wɛ nyí wěkwín 61, chiffre 61 é wɛ mi ná zán, é wɛ nyí ta ɖagbe nú mi. Mi mɛ ka nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi mɛ nyí Capricorne kpowun, ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖo xomɛsin ɖé jí kpó asú towe kpó, alǒ hwɛ mɛ e ɖo xomɛsin ɖé jí kpó asi towe kpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, hwɛ sú ɔ́, a ní ma dɔn nǔ dín ó. A hɛn a sɛkpɔ́ ɛ bɔ nyí kɛnklɛ́n ɖé a ná dó ɔ́, dó, bónú fífá ní wá hwɛndo towe mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí planète e ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn, é ná dɔn wò tagba kpɛɖé wá wǎnyíyí sín akpáxwé nú we. Mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́, bó ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, ényí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí mi ná bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán sín akpáxwé tlala. Hwɛ mɛ e já bɛ́ tontine ɖé alǒ hwɛ mɛ e já bló nǔɖé ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Hwɛ, ényí ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ní a ɖo wǔvɛ́ ɖé mɔ wɛ ɖo aɖǔ sín akpáxwé, hwɛ ní ya tɛ́nkpɔ́n bó ya yi mɔ dotóo lɛ́ɛ, hwɛ ní ma jɛ nǔ e jló we lɛ́ɛ bló jí ó. Mɔ ma aɖǔ ɔ́, é kún nyí nǔ da e hun ɖé ó. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ó. Awǎjijɛ ná ɖe nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán, é wɛ nyí wěkwín 19gɔ́ ɔ́, é wɛ mi ná zán bɔ ɖagbe ná tín nú mi. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖo asú ɖagbe ba wɛ, mi mɛ e ɖo asi ɖagbe ba wɛ ɔ́, mi ní bó tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn é kún sɔ́ ɖo lǐlí mɛ ó. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Planète e ka nɔ ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn, é ná dɔn wǔvɛ́ kpɛɖé wá nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bónú akwɛ́zínzán ɔ́, mi ní lɛ́n tamɛ kpɔ́n ganjí hwɛ̌ có nyí zǐnzántɔ́. É ka nyí ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e nyí Verseau lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé ó. Nǔ ɖokpó ɖé mi ná tunwun kpowun ɔ́, nyí ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, è ɖɔ jí ɖó ní azɔ̌ mitɔn ɔ́, é bezɔ́n ɖo ayǐ e mi ná jínjɔ́n hwɛ̌ có bó bló ɔ́, ayǐjínjɔ́n ná sukpɔ́ nú mi kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín e mi ka ná zán é wɛ 41gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hweví lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mɛ ɔ́, azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ fífá ɖe, kɔndókpɔ́ ɖe, nukɔnyiyi tíin, amɔ̌ mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó é kún ka ná nyí énɛ́ e ná zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ te tɔn ná gɔn xó mitɔn ma ɖɔ ó. Có ɔ́, gbɛtɔ́ te tɔn ka ná ɖo xó mitɔn ɖɔ ɔ́, miɖɛsú ɔ́, mi ní cí xwíí bó ma ɖɔ jí ɖó dandan émí ná gblɔ́n nú mɛ mɔ̌kɔtɔn ó. Mɔ̌ jɛ́n è nǎ lɛ́ vɔ́ ba bónú miɖɛɛ kpó gǎn mitɔn kpó, alǒ azɔ̌gbɛ́ mitɔn lɛ́ɛ kpó, tagba ní byɔ́ mi tɛ́ntin. Hǔn ayi mitɔn ní ɖo te ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán mitɔn ɔ́, é kún ka ná nyí nǔɖé bó ná vɛ́ wǔ nú mi dín ó. Mi ná zán akwɛ́ ɔ́ ganjí, amɔ̌ ayi mitɔn ní ɖo te kpo, má ma mi ná zán gbɔ, bɔ é kún ka ná nyɔ́ ó. Lokpó mitɔn e ka nyí Poissons lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun, mi mɛ e ma ɖó asú, alǒ mi mɛ e ma ɖó asi ǎ, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖiɖɔ akpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. É ka nyí ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó wɛ mi nyí ɔ́, bɔ mi nyí Poissons bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin. Ɖó étɛ́ wú? Mi ná ɖo xó ɖɔ nú asi mitɔn wɛ bɔ ayi tɔn ná ɖo vo. Zɔ, alǒ mi ná ɖo xó ɖɔ nú asú mitɔn wɛ, bɔ é ná ɖo mitɔn ɖɔ wɛ ǎ, é ná ɖo xó tɔn ɖěvo linkpɔ́n wɛ. Hǔn nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná dó xomɛsin xomɛ nú mi. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ǎ. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Lokpó mitɔn e ka nyí Poissons lɛ́ɛ ɔ́, wěkwín mi ná zán wɛ nyí tántɔngɔ́ ɔ́, bɔ mi ná zán. Ɖagbe ní tín lokpó lokpó mitɔn lɛ́ɛ. Dah Mehou Rabbi Tan, é sín gbe wɛ mi nyí sisetɔ́. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.